Видза оланныд, кыдзи пыр тайӧ здукъясӧ видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Анастасия Тюрина. И выпускын сӧмын медшӧрыс. Аддзывны ас синмӧн да видлыны киясӧн. Поверьте мне, плазма, она вот такая ярко-ярко-белая. Россияса наукаяслӧн лунӧ кынсӧ восьтылісны лабораторияяс. Вонас 8600 литра ӧти мӧскысь. Мы первыми перешагнули 7 тысяч, первыми 8. Ну вот, подбираемся к 9. Межадорса овмӧсын содіс йӧв лысьтӧм. Бокс абу сӧмын зонъяслы. Я считаю, если вы хотите заниматься боксом, борьбой, то почему бы и нет? Сыктывкарысь Валерия Меркулова шедӧдіс ставроссияса ордйысьӧмъясын эзысь медаль. Комиын том туялысьяслӧн туй. Татшӧм ӧшӧдана кывъяс улын воссис Россияса наука лун Коми наука шӧринын. Традиция серти нин лабораторияясӧ позис волыны велӧдчысь, студент и быд окотитысьлы. Кежавліс сэтчӧ и менам уджъёрт. Поверьте мне, плазма, она вот такая ярко-ярко-белая. Вы, когда на сварку смотрите, у вас болят глаза. Если вы посмотрите на это, болеть будет еще сильнее. Поверьте мне, температура сварки где-то 3000, ну, 4000 градусов. Здесь все-таки погорячее. Татшӧмсӧ школьникъяс водзын эз на аддзывны. Яр югыд би, медводз гӧрд, сэсся турун веж, лӧз. Тадзи вежласьӧ кӧрт температура содӧмкӧд. Орчча экологическӧй физиология лабораторияын абу нин татшӧм жар, но зэв жӧ интереснӧ. Поскольку в данном случае в этой вот голове сейчас не включён свет, света нет, что будут делать растения? Фотосинтеза точно не будет, значит, будет дыхание идти, основной процесс. Поэтому мы должны оценить увеличение концентрации углекислого газа. Фотосинтез, метаболизм, молекулаяс. Школаын та йылысь сӧмын кылӧны, а тані аддзылісны ас синмӧн, а геология институтын мый сюрӧ весиг вӧрзьӧдлыны позис. Горные породы, вот исходный материал. То есть нам примерно вот так и приносят. Верстьӧяслы мастер-класс дона минералъяс корсьӧм кузя. Кыдзи, шуам, зарни позьӧ аддзыны. На самом деле наука, она очень рядом, она близка нашим детям. Наука пыр миянкӧд орччӧн, а челядьлы матын ставыс, ӧд эмӧсь сӧвман чутъяс, кванториумъяс, IT-кубъяс. На пыр челядь тӧдмасьӧны наукакӧд, вӧчӧны медводдза воськовъяс. Коми наука шӧринын йӧзӧдісны альманах, листбокъясас висьталӧма школьникъяслӧн наукаын шедӧдӧмъяс йылысь. На лыдын Екатерина Прошкина, биология институтын старший научный сотрудник. Получила за цикл своих работ по проблемам старения. Геронтология серти уджъясысь сылы сетлісны президентлысь премия. Велӧдчис нывка Сыктывкарса школаын, сэсся СГУ-ын, аспирантураын, а ӧні уджалӧ том йӧз лабораторияын, мый восьтӧма вит во сайын. Туялысьяс сайын аскиа лун, и найӧ дасьӧсь тайӧс подулавны. Ломоносов, Циолковский, Менделеев бӧрся восьлалӧны том аспирантъяс, наукаяслӧн докторъяс и пыртӧны олӧмӧ тӧдчана вежсьӧмъяс. Уна йӧза автобусъяс, абуӧсь сувтланінъяс либӧ найӧс оз весавны лымйысь. Республикаса олысьяслӧн туйяс дӧзьӧритӧм кузя чукӧрмис уна юалӧм. Канму сӧветса депутатъяс босьтісны ставсӧ ас дӧзьӧр улӧ. Водзӧ висьталас Татьяна Супряткина. Сизим сюрс километра туй — та кузьта Комиын автомобильнӧй маршрутыс. Медся унаӧн ветлӧны Сыктывкарысь Киров, Ухта да Микуньӧ. А сідзкӧ, тайӧ маршрутъяс вылын медся уна нажӧвитчӧны. А тайӧ ёна кыскӧ сідз шусяна нелегальнӧй перевозчикъясӧс, кодъяс уджалӧны документтӧг. Отдельно необходимо обратить внимание на деятельность нелегальных автоперевозчиков. Колӧ торйӧн сувтлыны тайӧ мытшӧд вылын. Нелегальнӧй перевозчикъяс ветлӧны рейсъясӧ, а колана документ та вылӧ абу, и оз лӧсявны безопасность серти корӧмъяслы. Та кындзи, найӧ мырддьӧны нажӧтка налысь, коді официальнӧя пасйысьӧма да уджалӧ йӧзыскӧд. Колян во нелегальнӧя уджалысьяслысь арестуйтлісны куим автобус да куим машина, но татшӧм мыждӧмыс оз ёна повзьӧдлы оланпас торкалысьясӧс. Ӧд йӧз водзӧ ветлӧны накӧд, вештысьӧны туйысь донтӧмджык, ӧд официальнӧй маршрутысь. И оз мӧвпыштны безопасность йылысь. Начать надо с того, чтобы проконтролировать. Колӧ туявны тыр-бура выльысь, кымын рейс эм расписание серти, кымын машина сытӧг ветлӧ. Колян во республика вынсьӧдліс программа муниципалитетъяслы субсидияяс юклӧм серти рейсъяс котыртӧм могысь. Но медшӧр корӧмыс ӧд вӧлі татшӧм, мед вӧлі тайӧ юкӧнын пӧрадок. Сыктывкарын медся уна ветлысь, суткиын автобусъясын 120 сюрс морт ветлӧ, а олӧ юркарын 220 сюрс морт. 39 маршрут эм, но йӧз тшӧкыда норасьӧны, мый ветлӧны автобусъяс расписание торкалӧмӧн, овлӧ, мый оз кежавлыны кутшӧмкӧ остановка вылӧ, а асылын да удж бӧрын ӧткымын автобусӧ весиг он пыр. По предложению наших подрядчиков института. Маршрут лыдсӧ подрядчикъяс вӧзйӧны чинтыны 260-ысь 150-ӧдз, но та дырйи выльмӧдны автобусъяс, мед найӧ лоасны дзик выль сикасаӧсь. Тайӧ уджсӧ 30-ӧд воӧдз нуӧдам, и дерт ковмас видзны уна сьӧм автопарк выльмӧдӧм вылӧ. Колян во юркарса «Коми автотранс» вуджис республикаса баланс вылысь муниципалитетлы. Овмӧслӧн 11 маршрут. На серти ӧні зэв топыда уджалӧны, мед бурмӧдны йӧзӧс новлӧдлӧм. Наш город интенсивно застраивается, появляются крупные микрорайоны. Транспорт лыд век содӧ, сідзкӧ и ветлысьыс оз чин. Ёна эскам, мый «Коми автотранслӧн» вуджӧм бӧрын администрацияын лоас унджык позянлун видлавны йӧзӧс новлӧдлӧм да бурджыка ставсӧ котыртны. Регыд некымын маршрут серти ветлӧмыс вежсяс. Во чӧжӧн тайӧс вӧчасны, тӧд вылӧ босьтасны, кымын морт ветлӧ, кутшӧм кадӧ да ылын-ӧ керкасянь остановкаыс. Татьяна Супряткина, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал. Воркутаын турабалӧм вӧсна оз велӧдны школаясын. 6 час асылын вӧлі сӧмын 12 градус кӧдзыд. Луннас шондӧдіс 3-5-ӧдз, но кыптіс тӧв. Та вӧсна медводдзасянь сизимӧд классӧ челядьӧс школаясӧ эз корны. Воркута да Инта районъясын штормӧвӧй ылӧдӧ. Тыдалӧмыс сӧмын 500 метра ылнаӧдз. Олысьяслы оз тшӧктыны петны гортысь, тшӧтш и ветлыны машинаясӧн. Регионса 138 олысь вермасны висьмыны корйӧн. Налӧн дзоньвидзалун бӧрся видзӧдӧны бурдӧдысьяс. Ставныс найӧ веськалісны ӧти самолётӧ корйӧн нёрпалыськӧд. Инкубационнӧй кадыс 21 лун. Вунӧдӧм нин висьӧм бара усис тӧд вылӧ. Паськыдджыка юӧртӧ Елена Хозяинова. Прививка водзын воӧмаӧс видлалӧ педиатр. Некымын минут мысти корйысь медводдза укол вӧчӧма. Вакцинаыс кык: 12 тӧлысьын да 6 арӧсын. Колян восянь Сыктывкарса больничаясын вуджисны роч препарат вылӧ. Мам-бать сы вылӧ оз норасьны. Прививка переносится прекрасно. Прививка вӧчӧм бӧрын некод оз норась. Водзын арӧсын кык укол вӧлі: корь да паротит. Ӧні ӧти, ӧтувъя. Бурдӧдысьяс век жӧ тшӧктӧны туявны иммунитет корйысь. Антителӧыс кӧ абу, колӧ вӧчны ревакцинация. Сыысь медикъяс оз ӧтдортчыны. Корйӧн бӧръяысь нёрпалісны 2014-ӧд воын. Сэки вуджан висьӧмсӧ вайлісны лунвыв районысь, но пӧрӧс паськавны эз лэдзны. Для населения, конечно, это опасная инфекция. Йӧзлы висьӧмысь колӧ повны, торйӧн коді эз вӧчлы прививка. Тшӧкыда висьӧмыс вуджӧ вывтіасьӧмӧ. Паськыд иммунизацияӧдз буретш тайӧ нёрпалӧмысь медводз кувсисны зонпосни. Талун ӧтувъя иммунитетыс Комиын ыджыд, 99 прӧчент. Но медикъяслы кутны тайӧ тшупӧдсӧ сьӧкыд. К сожалению, растёт антипрививочное настроение. Мам-бать пӧвстын пыр унджык антипрививочникыс, и унаӧн оз вӧчны иммунизация, тшӧтш и корйысь. И миян матӧ 2000 кагалӧн сыысь абу прививка. Татшӧм кагаяс вермасны сійӧс паськӧдны. Бӧръя кык тӧлысьӧ квайт регионын 150 висьмысь. Тайӧ сӧмын заводитчӧм, пасйӧны медикъяс. Талун республикаын туялӧны дзоньвидзалун 138 олысьлысь. Ставныс найӧ веськалісны ӧти самолётӧ нёрпалысь морткӧд. Роспотребнадзор дась панны ыджыд иммунизация. Елена Хозяинова, Виктория Палкина, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал. Комиын кык воӧн дзоньталасны 14 школа. Уджъяс мунасны «Модернизация школьных систем образования» федеральнӧй программа серти. Та кындзи Сыктывкарын выльмӧдӧны Пушкин нима гимназиялысь ӧти корпус. 2019-ӧд воын сійӧс шулісны аварийнӧйӧн. Дзоньтасьӧмсӧ видзӧдліс юркарса администрацияӧн веськӧдлысь Владимир Голдин. Кыв сета Алёна Терентьевалы. Полы, стяжка выполняем, то есть даже заканчиваем уже. Закончили уже на сегодняшний день, хотя у нас до конца февраля эта работа, но она уже закончена. Так, дальше едем. Что это у нас? Подготовка стен делается. А это давайте вот проверим. Карса мэр Владимир Голдин Пушкин нима гимназияын инспекцияӧн абу нин медводдзаысь. Ачыс тані велӧдчис, тӧдӧ быд класс. Стрӧйбаыс 1937-ӧд вося, архитектуралӧн памятник. Та вӧсна став уджыс чорыд дӧзьӧр улын. За летний период сделана гидроизоляция и обмазочная, инъекционная фундаментов, усиление фундаментов произведено. Заменены, обследованы балки перекрытий чердачных, межэтажных, вот, замена произведена. Это аварийная стена, вот где была в здании, тоже выполнена новая кладка. Стрӧитчысьяслы колӧ видзны историческӧй стрӧйбалы став юкӧнсӧ да сюйны пытшкас ӧнія инженернӧй выльторъяс. Школа водзсӧ выльмӧдігӧн кутасны вӧдитчыны важся кодь сёй сорасъясӧн. Стенъяс мавтасны гипсӧн. Колян во подрядчик вӧчис зумыд подув, стенъяс, шонтан система, ӧшиньяс. Вӧліны и виччысьтӧмторъяс. Этот корпус у нас 36-го года, тот корпус пристройка, спортзал его были 57-го года. Корпуссӧ вӧчисны 36-ӧд воын, пристройкаыс 57-ӧд вося. Кор разим подувсӧ, вӧлӧм сёй вылын. Школаыс сы вылын и сулалӧ, ковмис вежны ставсӧ. А 57-ӧд воын цементыс вӧлӧма нин Комиын. Сы вӧсна пристройкалӧн подулыс зумыд. 19-ӧд воын школасӧ лыддисны аварийнӧйӧн, потісны стенъяс, кӧні коркӧ вӧліны пачьяс. Выльмӧдны босьтчисны 22-ӧд воын «Модернизация школьных систем образования» федеральнӧй уджтас серти. Контрактлӧн доныс 130 миллион шайт. Ход работы идёт должным образом. Мы внимательно изучили... Уджъясыс мунӧны колана ногӧн, график серти. Ми ставсӧ сюся видзӧдлім. Май 31-ӧд лунӧдз индӧма став уджсӧ помавны. Ортсыыс да пытшкӧсыс коляс важ кодьыс. Неуна вежыштасны планировка. Лоасны паськыдджык классъяс. Ӧні мавтӧны пытшкӧс стенъяс, лӧсьӧдӧны инженернӧй везъяс. Гожӧмнас выльмӧдасны водзсӧ, асфальтируйтасны, мичмӧдасны йӧрсӧ. Ӧттшӧтш Роспотребнадзор сетас школаын челядьӧс велӧдӧм вылӧ лицензия. Алёна Терентьева, Ольга Коняева, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал. 8600 литраӧдз содіс йӧв лысьтӧм Межадорса овмӧсын. Сэні висьталісны, артмис тайӧс вӧчны механизатор, ветеринарнӧй служба да уджалысьяс отсӧгӧн. Юӧртас Наталья Муравьёва. 517 мӧс локтӧны роботизируйтӧм лысьтӧм вылӧ быттьӧ удж вылӧ. Межадорса сюрукъяс графикысь оз кольччыны, мӧс видзысьясӧс оз дӧзмӧдны. Век жӧ овмӧсӧн веськӧдлысь серти быд рекорд шедӧдны позьӧ сӧмын йӧзлӧн уджӧн да стӧч технологияӧн. При наших удоях добавить ещё 600 литров на голову — это... Содтім 600 литрӧн быд мӧс вылӧ миян специалистъяслӧн зільӧмӧн. 600 литрӧн содтыны — тайӧ зэв уна. Ми медводз воськовтім 7000, 8000 литра тшупӧд, матыстчам 9000-лань. Унатор бур кӧрым сайын. Колян воын медводдзаысь заптісны топӧдӧм туся кӧрым, 400 тонна. Лоис позянлун этшаджык ньӧбны комбикорм. Нӧшта заптісны 5000 тонна сенаж да силос. 980 тонна турун. Тӧвйӧны майшасьтӧг. Это очень тяжелый труд, потому что кормозаготовительный период у нас очень короткий. Тайӧ сьӧкыд удж. Кӧрым заптан кадыс дженьыд, колӧ ӧти да джын тӧлысьӧн удитны. Нӧшта и уджалысьяс колӧны. Кӧть удждоныс и бур быттьӧ, сьӧкыд та мында йӧвтӧ лысьтыны. Зоотехниклӧн кывъяс серти, сюрукъяс ӧні озджык нёрпавны кынӧмнас, а сэтшӧм диагнозъяс, кетоз да ацетоз йылысь, вунӧдісны нин. В плане то, как коровы отзываются на это лечение. Мӧсъясӧс видзны лоис кокниджык, ӧдйӧ бурдӧны. Помкаыс уна тор сайын, абу куш кӧрым понда. Миян ветеринаръяс профессионалъяс, ӧдйӧ казялӧны висьӧмсӧ да пыр жӧ бурдӧдӧны. Межадорын ӧні нёль мӧс карта. Йӧв лысьтӧм содтігӧн оз вунӧдны выльмӧдны овмӧссӧ. Дзоньталісны начкысян цех, стрӧитісны кӧрым видзан склад. Дасьтысьӧны гожӧм кежлӧ заптыны унджык турун. И дерт, зільӧны матыстчыны 9 сюрс литрлань. Наталья Муравьёва, Виктория Палкина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал, Сыктыв район. Княжпогост районлӧн Кылтовса манастырын водзӧ дзоньтасьӧны пӧжар бӧрын. Казьтыштам, августын сэтчӧ лыйис гымньӧв и сотчисны сигӧр да вевт. Храмын служитысьяс шыӧдчисны йӧз дорӧ отсӧгла. Та йылысь ми висьтавлім нин водзынджык. Талун дзоньтасьӧны быдпӧлӧс поводдя дырйи. Вежа инысь Ксения Мишарина. Пуысь вӧчӧмторъяс эштісны. Стрӧитчысьяслӧн талунъя мог — 500 квадрата метр вольсавны кӧрт. Та пиысь дась 150. Ньӧжйӧник Кылтовса манастыр мичмӧ. Мелочёвка вылӧ, тадз шуӧны уджалысьяс ичӧт вӧчӧмторъяс йылысь, колӧ торъя уна кад. Всё находится наверху, а наш цех находится внизу. Уджъяс мунӧны вылас, а миян цех улас. Век колӧ кайны, вӧчны колана замеръяс. Лэччыны бӧр — вундыны, кайны, ковмас кӧ, лэччыны да бара на вундыштны. А сэсся вӧчны томанъяс. Ставсӧ киӧн, ставсӧ морт вӧчӧ. Вевтсӧ лӧсьӧдӧны важ уджтас серти. Тайӧ артмӧ йӧз отсӧгӧн. Чукӧртӧм сьӧм вылӧ вичкосаяс ньӧбисны колана материалъяс да панісны уджъяс. По большому счету, старого здесь ничего не осталось, потому что крыша... Важыс тані нинӧм эз коль, вевтыс сотчис дзоньнас. Ставыс, мый ми талун аддзам, выль. И дасьтӧма важ проект серти. Шуам, важ моз и керъяс кызӧсь, бурӧсь. Кор ставсӧ артмас лӧсьӧдны, некод оз тӧд. Стрӧитчысьяс серти, манастырын уджыс мунӧ ас ӧдӧн, тэрмасьтӧг, бура да быдсяма поводдя дырйи. Вера, она испытывается. Эскӧм сетчӧ сьӧкыдлунъяс пыр. И со ӧні ми венам тайӧ сьӧкыдлунъясӧ. Стрӧитчысьяс уджалӧны кӧдзыд поводдя вылӧ видзӧдтӧг, а йӧз пыр отсалӧны сьӧмӧн, коді кымын вермӧ, ыстӧ. Ставныслы зэв ыджыд аттьӧ, татшӧм сьӧкыд кадӧ йӧз зільӧны и манастырлы отсалӧны. Водзын уджыс уна на, но кыдз комияс шуӧны, Ен да бур йӧз, и ставыс, дерт жӧ, ас кадӧ. Ксения Мишарина, Владимир Кривцун, «Юрган» телеканал, Княжпогост район. Сыктывкарысь Валерия Меркулова босьтіс эзысь бокс кузя Россияса ордйысьӧмъясын. Комиысь ӧти петкӧдчысь воис финалӧдз и ворссис Россияса сборнӧйӧ пырысьлы. Ӧні ань дасьтысьӧ локтан тышъяс кежлӧ и кӧсйӧ судзӧдны зарни. Ён кабыра спортсменкакӧд аддзысьліс Павел Королёв. Тренировка дырйи Валерия сюся кывзӧ ассьыс бать да ӧтпырйӧ тренер Егор Меркуловӧс. Но пап нывсӧ оз кокньӧд. Ӧд ринг вылын сійӧс оз кутны жалитны. Нывлӧн мыш сайын абу сӧмын кӧсаяс, но и гырысь турниръяс. Та вӧсна дой да сьӧкыдысь сійӧ оз пов и оз чайт, мый бокс — тайӧ сӧмын мужичӧйяслӧн спорт. Многие удивляются, что я занимаюсь боксом. Унаӧн чуймӧны, кор тӧдмалӧны, мый ме водзмӧстча боксын. Нинӧм лёкыс таын абу. Ме думысь, спортыс оз овлы сӧмын аньяс либӧ мужичӧйяслӧн. Вӧсньыдик ныв вермас кучкыны сідзи, мый мужичӧй кок йывсьыс усяс. Медводдзаысь боксёръяслысь кепысь Валерия пасьталіс сизим арӧсын. Висьталӧ, ышӧдісны пӧ верстьӧ вокъяс. Ӧні сылӧн тренируйтчӧм бӧрся сюся нин видзӧдӧ Лиза чойыс. Сійӧ тшӧтш мӧвпалӧ ыджыд спорт йылысь. Кольӧм ордйысьӧм йылысь сёрнитігӧн Валерия висьталӧ, шедӧдӧм эзысь медальыс сылы зэв дона. Ӧд спортсменъяс бура тышкасисны, и прӧста сідз некод эз сетчы. А сэк кості боксысь секцияӧ воис уна ныв, висьталӧ Егор Меркулов. И дерт, таӧ ыджыд пай пуктіс Валериялӧн вермӧмъяс. Сійӧ аслас примерӧн ышӧдӧ мукӧд нывъяссӧ водзмӧстчыны, а сэні, вермас лоны, и ыджыд турниръясӧдз абу ылын. Ӧд ӧні ань боксёръяс, позьӧ шуны, ас кежысь мырсьӧны. Та спортлы колӧ выль вир. Конкуренция, значит, у нас здесь, в Республике Коми. Коми да Рытыв-Войвыв кытшын конкуренцияыс аньяс пӧвстын ни ӧти абу. Ӧд миян тренируйтчӧ зэв этша ныв. Та вӧсна колӧ тшӧкыда ветлыны сборъяс вылӧ. Ковмӧ уджавны зонъяскӧд, а найӧ вермасны и жалитны, а колӧкӧ и оз. Тадзи и уджалам. Матысса гырысь турнир — Рытыв-Войвыв кытшса первенство. А сэні Россия тшупӧдӧ нин позяс петны. А сідзкӧ, Валериялӧн лоас на позянлун петкӧдлыны, мый рочӧн кӧ слабый пол — тайӧ абу аньяс, а сідз плакаяс йылысь. Павел Королёв, Олег Костромин, «Юрган» телеканал. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын неуна лымъялас да 5 градус кӧдзыд. Инта да Усинскын кадӧн-кадӧн усяс ва лым, кӧдздӧдлас 2 градусӧдз. Вуктылын неуна лымъялас да 3 градус кӧдзыд. Печора да Чилимдінын кадӧн-кадӧн усяс уль лым да 2 градус кӧдзыд. Косланын 2 градус кӧдзыд. Ухта да Мылдінын усяс лымсӧра зэр да 3 градус кӧдзыд. Улӧмдінын усяс ва лым да 3 градус кӧдзыд. Абъячой да Сыктывкарын усяс ва лым, кӧдздӧдлас 2 градусӧдз. Тайӧ вӧлі миян бӧръя юӧр. Став бурсӧ, аддзысям.